Hello ripengrang, dakeming rimchaksoenga ia gitalgipa channel-ona, dakeming ia dalsa anga ia video-ko tariatengamo. Dakeming ripengrang, ia ge·sa video, o ge·sa, sorry, ia ge·sa channel angni channel, maiba ia email maiba ID man·ja, anga jamangaha, jamangeming da·o mobile-sa restore ong·eming. Anga da·o ua channel-o video-ba upload ka·na man·jawa aro ua channel-ko man·taijahamo, login ka·na man·taijahan dakeming ripengrang. Na·song namnike ka·sae angna ia channel-koba dakchakangode namachim ine anga na·songo mol·mola. Maina angni ua skanggipa channel-ara mai ong·genmo ripengrang. Maibaeming man·angjahan, dakeming ripengrang, anga na·songna ian angni first vlog, na·songna ian upload ka·atenga. Dakeming ripengrang, na·song ia channel-o dakchakangode anga na·songna gital gital video-ko ra·bana gita joton ka·gen. Dakeming ripengrang, na·song vlog nango vlog ra·bagen, anga short video comedy nango comedy ra·bagen, indiba anga baksansa an·tang, indiba krenggen anga aro mai dakna dakchakgen anga. Aro ja·mani katta ripengrang, pilakkon mittela, bye bye.